Прайзына изеннер, минің адым Любовь Тохтобина. Мин Хаканның родом. Ну, нома чоохтирға. Ну, пастап сағынчам чоохтап пирерге. Сергей Александрович, мин чӧрчем пу курста, наверное, пір чыл, пір чыл чарым. Ну, Сергей Александрович пірдее чоохтабаан, что мындағ экзамен полар. Ну, мин сағынчам, пу мероприятие уғаа чахсы, хынығ, и сағынчам, ол мероприятие надо уже традиция, хайди? Кибірге кир саларға. Кибір. Аның ӱчӱн мин пеер чӧрчем. Ну, мин позым Пии аймағында, Бондарев аал, Тадар аал, Малакан аал, может, пірее пілчелер. Минің сӧбіреде хаҷан даа хакас тілінең чоохтааннар. Іҷем, пабам, мин кічіг сарым, мин ағам ӧскен, кӧрген. И мин кічіг сарым хакас тілінең ле пілгем, орыс тілінең пір вообще пілбеем. Хаҷан мині олған садикте пирібісхеннер, Малакан аал орыс аал, тадар нимес, анда даа тееннер уже, что кирек орыс тілге ӱгренерге. Аның соонаң мин орыс тілге ле парыбысхам, хотя іҷем, пабам мині школа хаҷан, Бондаревская школа мин парғам, пастағы класс, анда тоже мині хакас класс пирібісхеннер, пис класстаң сығара. Пістің анда Малакан аалда пар ӱн тадар ааллар, Маткечі, Кындырыл аал, и пістің полған ӱзінҷі класс, ну, пістің ікі класс полған орыс тілліг класс, а пір класс полған хакас тілінең. И вот, пістің анда прай палалар полғаннар, ну, ӱн тадар аалдаң, Маткечі, Кындырыл аал, олар мағат чоохтанғаннар, пілгеннер хакас тілінең. Мин дее, наверное, чахсы кем хомай пілгем хакас тілін. И хаҷан мин школада ӱгренгем, піске ӱгретчі теен постоянно, что піс хакастар уғаа асхынҷах. И хаҷан мин школа тоос парғам, Абаканзар поступать полғам, и электричка пастап парғам электричкаға. И мин кӧрчем, анда тадарлығ. И минің сынап сағыста полған, что прай тадарлығ кізілер, прай пу чирде парлаҷаң электричкада, ну, хайди, хада парғаннар. Мин прямо кӧргем и сағынғам, хайди пісті кӧп. Потому что піс, ну, хайди ӱгретчі кӱннің сайын теен, надо хакас тілінең ӱгренерге, пісті асхынҷах, піске пілерге, и мин, ну, хайди, олған сағыстаң тиз, ну, сағынғам, пісті вообще асхынҷах, ну, пілбинчем. Вот. А анаң институт соонаң, ну, мин ӱгретчі полчам вообще пастағы класстардаң и паза английский тіл. Ну, иди чуртаста киліскен, что мин апарғам, хакас, английский тілді ӱгренгем. И иди киліскен, что мин Саяногорск городтаң анда тоғынғам. 3 чыл анда тоғынғам. И мының алнында Асхыс аймағында пастаам, ну, после педагогический карьера. И хаҷан мин Саян городха килгем, кӧрчем, город чахсы, хайди тигі, прай ниме кӱнге кірче, ну, ноо ниме дее читпинче. Чарым чыл мин чӧргем и пірдее таппаам, ноо ниме мағаа читпинче. Анаң кӧрчем объявление, что музейде краеведческий полча ночь музея, и орыс тілінең аталча. Мин сағынчам, надо пасха килерге. Килчем, чӧрчем, аймах пасха мероприятие полча, анда мастер-класстар аймах пасха, хынығ концерт, прай ниме мағаа. И хаҷан мин кӧрчем, что турча хакас кӧгенектіг ипчі. Мин сынап, анда даа мин сағынғам чӧрерге ағаа и прямо аны обнимать. Анда даа мағаа сағысха килген, ноо ниме мағаа читпинче Саяногорскта. Потому что сынап, если чоохтирға, андағ ощущение, как будто ол Красноярский крайдаң полар, ну, хакас нимес. Пірдее, пірдее мин анда чоғыл. И мин даже позым сағынмаам, что мин иди хынчам пос чиріме, пос чонға, пос тілімге. Минің, конечно, пӧгін, улуғ пӧгін турча. Мин сағынчам, что пос тілі, ол андағ тіл, хаҷан син сағынчазың хакас тілінең, ну, пос тілінең. Хаҷан син орыс тілінең хакас тілге, ну, И вот аның ӱчӱн мин пеер чӧрчем, улуғ алғыс Сергей Александровичу, что ол мині ӱгретче. И вот ол мағаа тіпче, что пір-ікі кибеліс надо ӱгрет саларға. И мин анда сағысха килгем Валерий Майнашевтің андағ кибеліс пос тілінең. Сӱс пир ағын толдыра айранны. Алай мин хакас нимеспін ме? Ундубысхам ма мин пос тілімні, ниме чарат полбаан чіме? Алай, алай істіг ағас ибіҷекте хакас чирінде тӧребеем ме? Пос иткен пизігнің ӱстӱнде хара пас ипчі кӧглебеен ме? Алай ағаларыбыстың ханы минде тамҷыхтап халбаан ма? Кӧгліг тӧйде, айтидір аяны минде ырлабох полбаспын ма? Алай Асхыс суғ, Нин суғ, Ағбан хакастарның суғлары нимес пе? Ах пас тасхыллар сарчых харалған пірдее хакас адаң аттығ нимес пе? Тӧреен тілін ундаан кізі санай кізі нимес, ол садылған. Ол аалда кирі іҷезін, городта кӧмес чуртап, ундаан. Іди хаҷан, хаҷан полза чуртазам, арса мағаа даа килезер. Анда даа айабаңар хаҷан даа. Тас турған чӱзіме тӱкӱріңер.